Judul dere Rembong, ya? Ya. Ai, rembong, rembong, kolelu gi. Ai, lima raci reko ga. Le bare oko. Lo da bulan ge, go ge larde. Ai, mataya, rembong, rembong, kolelu gi. Ai, lagi raci reko ga. Le bare oko. Lo da belan ga gelan da gereja ta. Ai, ko rembong, rembong, kolelu gi. Mai tangge gobean pandigira. Ai, mai tangge gobancin panenggari. Ai, ai, ko rembong, rembong, kolelu gi. Nah. Ai, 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 nga. Mai tangge gobean pandigira. Mai tangge gobancin panenggari. Ai, ko rembong, rembong, kolelu gi. Nah, jangan jelas, sampai jelas. Dangdut gitu. Iya. Bingung kat artin dere dite. Iya. So, bingung lah. Lima raci reko wa Reo, loda wuan, hela dumat. Lima, lima. Loda wuan, lima raci reko wa Reo. Lima raci reko wa Reo, loda wuan, hela dumat. Wih, keren tuh apa dulu itu. Lima raci. Raci lo pokoknya. Hah? Ngole umat. Coba apa? Coba sebut kole le satu kesatuan kalimatnya. Lima raci reko wa Reo, loda wuan, hela dumat. Kuta bagian. Lima raci reko wa Reo, loda welan, helan gereja neteng bendar. Ai, ko rembong, rembong, kolelu. Bingung ke kapong. Dere ko, dere ko hitu, dere ko. Tae apa ya, apa itu. Ata de rata caci side kami, rata sangkit dere. Sulit hati. Asli. Lima umat. Lima raci. Lima raci reko wa Reo. Wa Reo. Loda wuan, do umat. Lima orang permandian. Lima orang permandian diri. Loda welan, helar gereja neteng bendar. Ai, ko rembong, rembong kolelu. Wela apa? Neteng bendar. Apa? Helar gereja. Hela gereja. Neteng bendar. Lodar wuar, do umat. Gitu. Ai, keren. Maya, do kete le keren kan. Tak apa ne hitu ata dere de. Le ite baen apa artin de. Ne baen keren. Aku lagi tiga topik. Mungkin te kenal hitu sejarah tara manga dona umat Katolik ce Manggarai. Yo. Mendatangkan pertama dia tadi permandikan wa Reo lima orang. Lima orang. Dari mereka lima orang itu berkembang agama Katolik ce Manggarai. Oi, hebat itu. Karena main itu dere. Ah, ata dere, apa itu bahasa kata baya dere ne loda. Rembong. Jadi disesuaikan. Akhirnya rame yubileum 100 tahun Gereja Katolik Manggarai. Harus kisah kole ya, apa cole abal de apa. Sampai berkembang biak, berkembang agama Katolik di umat Manggarai. Katolik ce Manggarai. Awalnya di Reo itu. Sejarah yang dinyanyikan e. Ya. Wah, luar biasa. Nah, ya, Reo di hage itu. Ata konsep lima itu dere hop. Pajar waktu jadi dere ta, saran tanggo sing dere badang. Hebat me caci. Hidup masa ami caci nih. Kagak kapan. Teka katan e lemas, dumpu nemu. Iya. Cayo ne nai, tua ne tukas. Iya. Dere me apa aku ga, perayaan Agustus aku. Mori do. Mori do. Ne kati tana rando tepo. Oh, cowok itu. Selalu sering beri minggu perayaan Agustus itu apa? Caci, ya. Caci Agustus. Ya. Pertahanan. Oh, mungkin itu apa? Nanti apa ya? Kita ya. Riis, berarti saya cara riis. Yo. Ya. Misalnya meka ata te ma bae hubungan nanti riis ne kita diam ukur lejong. Konggo da mangga. Te ma bae lite musi olon meka ho. Bae le ke musi olon. Tiba-tiba tak. Pertama, dia diam ukur lejong. Diam ukur lejong. Diam ukur lejong. Oh. Iya. Itu bae te musi olon keren. Manga lihat tombon to. Ot apa mai diha. Hitu kanang. Diam ukur lejong hitu kanang. Iya, diam ukur lejong. Latang meka tete kita ma pecing, bae musi olon. Iya. Meka salang kete. Iya. Lalu kedua, dia meka tiba-tiba, "Wih, leso, ya leso, leso ti." Gitu. Jadi macam-macam. Memang gue ma hubungan apa nite? Riis dia di tiga. Itu penting. Ata polir ke itu? Iya, itu polir. Musi olon. Kota manga ya. Oh. Manu lejong. Oh, ya, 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 ya. Manga meka susah. Orang baru kita diundang ya. Sama hubungan apa kan? Itu te bo ko. Mai pun dari sono. Ma ce hau ko. Sempo itu danong paling anti hau. Paling anti hau. Paling anti. Dia pakai hau betul sempo. Sempo danong. Ya. Itu te bo. Ma ce itu te bo. Kalau sudah hau itu, itu emang penghinaan gitu lah. Ata ya pas nga pakin kah? Ite. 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 Oh. Balas nih saya sinama aja. Ini. Yuk, saling baku apa? Iya. Sapaan itu sopan. Oh, jadi ya, reis ame poli ya, apa, bae musi olon? Iya. Hitu tite bo ko. Iya, hitu tite bo ko. Ko manga ya. Iya. Ata undang. Kau pasti undang, oh, asal perlu, oh, dikasih. Oh, gitu. Misalnya gua, oh, iya, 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 iya. Ini sembolan nih, Kak. Hitu tu. Oh. Iya, gitu. Itu di tite bo ko. Oh. Gitu. Jadi ya, macam-macam apa. Riis. Laku ayo masuk gua, laku leso tite bo ko, laku wie itu. Ma laku wie, laku mane. Laku gula. Gula itu, ayo dengan gitu. Gula itu bo ko. Gula tite bo ge. Oh. Leso kita tite bo ge. Mane kita tite bo ge. Oh. Gitu. Jadi kadang riis ini dan gitu, harus sesuai jam kita, itu ya, apa. Gula tite bo ko, seperti ada berita, kayak gula, ada bawa berita. Misalnya jam-jam 11, 12 setan kan. Leso kita tite bo ge. Meka ke mane kan? Mane kan itu bunda? Jadi do date pan, irama na. Banyak apa ya? Banyak ragam, banyak jenisnya. Menarik memang mengetahui. Harus sesuai waktu nih. Itu ya tentang harus. Iya. Mane, mane? Misalnya gua Maka hubungannya. Mandi teh apa? Bode. Emang gua de Risa aku mau. Percaya apa kok? Gua de jen tuh keturunan siapa? Saya pakai situ. Sina ta. Tuh ya, pada mangkin di sini. Itu pakai dari tombon, bukan juga pak di atas umur kami. Iya. Tapi gua dalam waktu ada loh, asik pakai. Mereka tahu kak ketua yang mandian gitu. Ada etika sopan santun. Iya, iya. Baik, terima kasih banyak untuk penjelasan terkait dengan reis, tata cara adat budaya Manggarai. Wali dia itu, Kae Hanis. Iya. One leso ho, ami mai liba kintal laat natas, lambung mbaru lejong beo. Kudu ta tong koe tombo molor ite ta, ata ya mopo agu bae, pecing curup adak Manggarai. Cewen keta goet agu durit. Tegi dami lite ga, cala manga koe sa reweng, ca gewek dite, kudu toing agu titong. Latang sangged ase kae, lawa one temu tana Manggarai ho. Sale pe salen, awo pele awo, lau pele laun, agu le pele len. Kudut mongkot lonto bongkok, mongkot lonto golo, kudut renceng rame raes agu ase kae. Nenggitu kole ya, reweng cebana, toing agu titong. Kudut mopo tang lawa do. Hitu tegi dami. Ai ite ta muluju agu 15. Kasi orang pede, serong dise empo, mbate dise ame, kemolor lonto kaeng dulu, raes ke kaeng, apa sening pede da dise empo, kule-kule pasangan, mose kaeng tana ho. Prediksi. Yo. Terus raes koe me kaeng. Maka rokot tombo atau kurban di Jogo. Nah, sekali ga tombo ata ya molor lonto golo kaeng tana. Itu seperti dise empo. Kepemile lepas senang mose kaeng one ca golo. Selalu kole pada aku ise empo, oh, neka mangas tombo cebana aya, anu maya, tombo sete molor de mangan de, dikit selide, bahas tersebak, kuas kota, laling, tombo tete molor. Aya. Saus kerja tong buat kayak mengurutkan sa golo, manga raes kae, molor lonto sa golo, ai bisa ade, mbate dise ame, serong dise empo. Nahuwa ite, itu yang udah sohoga. Yo. Nah, kita situ kandi one nai sama one pucu. Kandi one nai, tudu one pucu. One pucu si, ai hitu sa, tadi agu tombo dise empo, toka lele pas senang mose kaeng tana lino ho. Suan kole, hitu sempo dalam. Yo. Latang ta, oleh mereka molor kaeng mose tana lino ho. Jadi sedano eme motang. Yo. Deko lite situ. Tani eme ela neka deko. Gitu kole ya pede dise, eme manuk neka deko situ. Ada deko dise kali rata. Ngono. Yo. Eme dara dite bangkong gue la neka mangan dite ya. Kurta jadi ya ndor lain. Ayo ni cuma ende ya. Bandara kolana kolang. Darap. Darap berpulang. Dua banding boga. Neka deko manuk, deko kali rata. Agi tu siapa tendoro rata. Sedangkan lah ya boga. Agu motang ma beda bisi. Motang di barang liar ya. Sedangkan lah ga marut dia itu boya guna lu gitu. Ya. Yang gitu ya istilah. Jadi ini contoh sa namanya pede agu tombo dise empo dise ema nganceng legleke de pas senang mose de nganceng tahan cibal peang mame tela galang kete api. Dua teing kole sega sarna usaha. Dia mose sabde mose. Ai hitu sa bintuk pede dise empo purwa nganceng legleke lonton bang loho. Nang sana di tebo menteriga nganceng koe ya capek da lea 190 tahun ke dia. Leles tana mesi. Leles tana mesi. Yo bo. One mai bintuk agu re Inggris ya ma sempos itu harus lorong. Itu emang beda ada agu bintuk de gereja. Ene ini gitu terus bintuk de gereja. Mereka ngeseng lagi istilah itu juga zaman now saya pande toe harus lorong sa bintuk-bintuk situ. Itu tentang itu. Suan kole bahwa perumahan tadang tadang ke dikit selibi rasa sebab apa? Ya. Ca golo. Kole deo. Ini kan lolong roho bae bajang. Ini apa tanggal data kerupan dikit selibi. Bahasa sebab terlebih zaman hoga. Ya. Zaman hoga. Roda kerupan dia dikit selibi. Bahasa sebab. Ai dano tempat dise empo. Mana ada siapa pijang deh. Bikinnya. Mana ada hendasin bikin lain. Memang zaman hoga. Pijang. Pijang bikin yang. Pijang bikin yang. Dasin bikin lain. Memang zaman hoga. Dodak kita dia tiru ga pijang dasin deh. Nanti bike ase kae. Bike hubungan gue lu. Nah itu. Yo bo, zaman hoga te mengurus. Bane mengurus bae ke luta istilah dise empo dise ema situ dano. Nganceng tadang ko nama ite da. Sangir tengah pijang gitu aja. Ai ya politik de ho. Gara-gara politik nganceng bike ase kae, nganceng bike ca golo. Bah, ibarat dise empo dano pijang dan rasim. Jadi menurut te paetang situ anu kuda sempo sema, sekira ne masa dite, zaman dite hoga nganceng teratas dite ya soal pesan-pesan situ. Ya, tentang itu, tentang namanya payo. Nah, ite selalu mewakili ya torok tae namanya apa? Ada reha. Yo. Nganceng dia cuy misal. Mis arba. Karena beda tombon mis arba. Beda ya tombon apa? Misalnya misa syukur. Ada beda-beda ya apa? Nah, goet dah gitu. Eme ai misa syukur ge, apa kira-kira ya inti lo syukur? Kita tombon kita terima kasih ya kami orang dengaran. Pura sota ata poli ita ne kamu rakoles kabe kalau kata ita ini kole ga ya porong uwa gula bok leso. Ya. Tela galang kete api orang paling pande macam lima na tentang kesehatan ya bu. Yo, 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 yo. Ndong lor engkang wela. Sehat hitu kita tapan yo. Sarung. Ndong, ndong lor engkang wela. Ndong lor engkang wela. Iyo. Pungu nama ya, misalnya diong syukur gitu. Yang sing gotong tiga belakang ta wela ngerpiang web. Yo. Porong siri-siri ya, siri-siri cing. Siri-siri cing. Siri-siri bisi. Nonga beka peang, gitu. Hitu ne misa syukur gitu. Tantangannya misalnya nikah. Bahagia. Iyo, tunggu iyo, neka lako tado. Neka tel tu kekebe. Neka ya do, ni golo, dae tene wae lako di tengger lerang ana moren. Nih, itu ya, apa? Misa araba, sedangkan misalnya bagal ga, ko cai goe. Hitu de, hitu gaya, wua raci, lebo kala. Tebar wua, wecak wela. Itu ya, pan. Wecak wela. Udah bisa syukur kalau hitu nganceng. Agu dere apa? Dere pentong dolo main lo angin. Karena tete bae dere podo apa tuh? Podo pengantin. Ke Walu dulu, teh. Oh, Walu harus dulu. Memang ita apa? Karena masih manga tombo dite. Oh, gitu. Manga tombo di situ ngara, oh, gitu, ngara susah gitu. Manga kat ita susah ne ya, lupi salang, lako dite itu. Lako dite. Gitu. Ini kan asi, emang asi cekoen. Komen cekoen. Komen cekoen. Iya. Oh, gitu. Co apa, betuan itu? Karena masih rebang. Oh. Di, tinggi selamat lako dite. Oh, gitu. Baru tiba ya, misalnya perlu dite. Misalnya perlu. Nunggu mai hopol ke. Sama hubungan hua roba kesang, kunjungan tugas dite misal, macam. Kita ni mau ready. Pertama ni. Ni, kalau dia malas ketua, dia kan dulu mengubah, macam. Kan pakai manga babang. Nah, aku bantang si panggilan. Kita ada ketua baru, ketua ini, dari teruna. Oleh, udah aku napa. Baru. Ayah aku tong, manga tombo rantang manga ya batang lamba, rongko dong tong tombo aku, kantung tela, cili. Ame hitu dia laring cain na lambu, one beo. Iya. Dia teh, ayah tak kono kita. Ini kan bang, bang, bang. Batang babang. Oh. Ngaji tahu sih. Ya. Ai, luar biasa. Terima kasih banyak. Kembali dia. Eme nggo ite kayak barang bangkrut tiba ya, misalnya tiba bupati, tiba kakak, tuang, tamu, tamu yang penting lah. Ris pertama. Iya. Ini kalau bangka, tetap ris. Kalau ma te bae bahasa Manggarai teh ya, tetap ris. Yo. Misal, ma uskup. Itu te. Paling, yo. Yo, ma uskup. Ai ne bisa tite. Ma pedang rabang di. Manga ya batong boli te. Boleh diteturan ulang bisa. Pasang tanggal. Betok leso. Terus mai celan dua. Baru lejong dia ce paroki dami. Itu contoh. Yo, itu nolong. Kon kecil. Pas tanggal. Harapan kerja. Kon mangat tanggal umat Katolik. Saya paroki dami. Ini apa isi? Kata orang yang tua. Pada pun. Turut tiba itu. Harus. Yo, orang pendami ho tuak. Ai lako dite boga. Pungu te marite. Am lolong kita baru, baru. Hei. Am. Masa kita baik itu, bangsa. Oh, tuak caka masalah. Tuak caka masa. Caka masa. Cara bangkai. Jadi olo ris. Ris. Mau ata Manggarai, koto ata Manggarai. Iya. Itu poa tura ten bisa pulang. Tura ora bisa tanggal betok di telepon. Yo, ho, pas tanggal berapa kerja? Mai lambung baru di zombie. Ranga mangan ikan. Ata rona ini lagi. Umat Katolik. Gitu ya, Pan. Oi, luar biasa. Ende ema, ase kae, wan koe etan tua, hitus de reweng toing agu titong latang sangged ite, one temu tana Manggarai, nia kat wan lonto dite one lino ho. Bengkes agu tegi kali ga. Porong mata tong tilu, kudu tong sangge tong momolor di seteki olo. Wawa na asgi, na wawa. Sale-sale tae, awo-awo jaong, lau-lau jaok, dan agu lele-lele. Hitu sa reweng ata manik one nai. Wali dia.